Shvngbe kaq svng pà mvrá dvni vrá dvkvt dvdvp vjv́nglv́m gvray mungkà Yohan dvbùshà mungkà 15 tut 12 ciq kèní 17 ciq. Yesuò dvkv́mkà angshv́r. Vkangpè Yesuò dvkv́mkà nø namaq tiq gǿ nø tiq gǿ vshùngké ràe. Rvmnvng rvmboqrì dvpvt gønshaq tvlē zí lúnshì høq te we shóngnøt nø dvgv́m màvlá mì wa nø Vkangpè Yesuí shvngøtne. Vsvng tiq gǿ nø ang shóngshì we rvmnvng dvpvt gønshaq dvbǿmshì we yalòng mvdv̀m té ring we shóngnøt nø dvká gǿ yv́ng gø màvl. Yadv́ngte te we shóngnøt taq kèní zúnshì we rvcv́ngcèrì gǿ vrv̀m nø kà shvngø̀mré kèní shvngø̀mré vsvngrì ínìgø dvshàrì vdá mvgv̀mrì paqzí barvgu vdèrì ínìgø mvshàrì ínìgø tiq gǿ nvng tiq gǿ rvwìnglv́m màvl, shvngbe nø Vkangpè Yesu shóngshì we ang rvmnvngrì íe wa nø mungkà taq dvshvtne. Ngàí namaq svng shùngì dø namaq tiq gǿ nvng tiq gǿ vshùngké ràe. Wang we yakà nø ngà dvkv́mkà íe. Vsvng tiq gǿ nø ang shóngshì rvmnvng dvpvt gønshaq dvbǿmshì we yalòng mvdv̀m té ring we shóngnøt nø kà gǿ gø màvl. Ngàí dvkv́mì dv́ngte namaq cv́n èdøngnøng kvt nø namaq nø ngà rvmnvngrì èínønge. Akvt kèní kokà ngàí namaq svng vshuq màvlì, kadø íe wani vshuq í nø ang kàngí kapà wàò we mvsháò. Namaq svng nø ngàí rvmnvng vlìe. Kadø íe wani vpè yv́ng kèní ngàí tánòrì shvngbe ngàí namaq svng shá dvzv́l bǿshà. Namaqí ngà svng rvcv̀ngshà we mø̀í, ngàí mv̀ng namaq svng rvcv̀ng bǿshà. Namaq èdìnøng nø mvtìn mvbøp we angshí zílv́m dvpvt ngàí namaq svng rvcv̀ng bǿshà we íe. Wekvt namaqí ngà bø̀ng kèní vpè svng kapv̀n èrøtnøng nìgø angí namaq svng èzí daqnønge. Namaq tiq gǿ nø tiq gǿ vshùngké ràe. Yalòng nø ngà dvkv́mkà íe. Mungkà ètánøng we pø̄ wepèmè vnvm chvngmaq gǿ vrvm vdv̀m gvray ang mòngzø̀lòng lvtù daq, shvngbe kaq svng oqà.